जय सरना। जय सरना। धर्मेसिन सारना एड़पा हापामुनी पद्दा गही धरती ती एम होरमाम अक्कुन बहुत ही सुंदर संदेश चिआ लगदम। सचमुच इन्ना ऐसन संदेश एरर की हो सके या मेनर की हो सके, निम्है हूँ जिया नू लग्गो कि सचमुच आज आदिवासी सत प्रकृति सरना धर्म प्रार्थना सभा बहुत ही दौले नलख नना लगी रई अन्ने महसूस लग्गो। एहे चाला आयो एम होरमाम बढ़िया से जतना भी इसन रअदम होरमाम अक्कुन दौले से उन्टा 3 से 4 मिनट की बहुत बढ़िया एम संदेश चिआ लगदम। धर्म बाबा प्रेमचंद उराँवस गही शब्द ती। जय धर्मेस। जय धर्मेस। जय चाला। जय चाला। इन्ना एम होरमर एकसन इजका रअदम आ अड्डा हापामुनी सारना अड्डा, चाला आयोन अख़ना अड्डा, धर्म आयो पिंकी उराँव गही एड़पा चाली नू, हापामुनी घाघरा गही पावन धरती नू और इसन ती एन बहुत बहुत सुंदर होरमर गे एन नेवता चिअलदन। जतई हूँ वीडियो एरा लगदर एंग्है कत्थन दव नगद मेनके। नंग्है हेद्दे बहुत ही सौभाग्य उदय मंजा। दव सवंग इत्तिया केरा। तेंगा लगदन, नंग्है रोहतासगढ़ करम मन्ने ती आशीर्वाद ख़क्खरा नंग्है धर्म आयो सवित्री उराँव गे। असन जब पूजा नना लगिया अदी गे आशीर्वाद उपवास नौ दिन गही कृपा प्रदान मंजा और अदी गे 7 तारीख, नंग्है इसी महीना नू 7 तारीख उपास तोड़रआ लगी रई। आ उपास नू बहुत ही सौभाग्य नंग्है सांस्कृतिक प्रकृति आधारित एकासे नंग्है करम नू नंगा डलिया अंड़सतअदत अइय्या नंग्है पूजा गही समान अंड़सता रई। अन्नेम धर्म आयो सवित्री उराँव इकला उपास पंड़सिया अउला चाला आयो नौ गो पद्दा अदिन कुद्दा गे आनिया, अंदर नू प्रेरित नंजा। सवित्री धर्म आयो अदी गही पालन नंजा और नौ गो पद्दा कुद्दा की जे भी सेवा ख़क्खरा अदी ती पूजा गही समान और तंग्है अंग वस्त्र यानी कपड़ा अदी तिम ख़ेंदना मनो और साथ-साथ जे करम नू होरमर ती चंदा बिरही सेवा मनर की करम गही पूजा गे नंगा नंदत बहरी ती। अन्नेम इसन जे उपास तोड़ाई गही कार्यक्रम मना लगी रई आद निंग्है एंग्है होरमर गही सेवा ती उपास तोड़ना गही आ कार्यक्रम मना लगी रई। अइय्या खर्चा मनो और अइय्या जे भी आलर 1 रुपया, 1000 रुपया, 100 रुपया जतई भी चिओर होरमर गही बहुत कोहा मन नू संकल्प नंजका मनोकामना पूर्ण मना लगी रई। अइय्या जतई आलर गही रोगे दुखे ती बेस मा नम मना लगी रअनर, नेकोम पढ़ाई लिखाई सही मा मना लगी रई, नेकोम अदिम एड़पा नू झगड़ा झंझट मना लगी रई, नेकोम अदिम केस मुकदमा नू फसरका रअनर, होरमर गही असन संकल्प ननर की आ कार्यक्रम नू सेवा अर्पित ननोर होरमर गही असन लाभ प्राप्त मनो। एन्ने नंग्है करम मन गही करम उपास ती चाला आयो नंग्है धर्म आयो सवित्री उराँवन संकेत नंजा और अदी गे भाव एंग्है मइय्याँ सीधे-सीधे प्रेरित मना लगी रई। से ले एन होरमर नेवता चिआ लगदन, ई वीडियोन एरा की होरमर सेवा गे जरूर से जरूर अपन सहयोग ननके और कार्यक्रम नू बरना अमके मोधरआ। 7 फरवरी 2024, ग्राम गजनी, प्रखंड कैरो, जिला लोहरदगा। होरमर जरूर बरके, जरूर बरके। जय धर्मेस। तो एन बओन कि निंग्है मोबाइल नंबर हूँ चिआ, ताकि आलर मेना चहोर, अख़आ बेद्दोर रोड गुट्ठिन। एंग्है मोबाइल नंबर चिआलदन, दव नगद मेनके 8521471598। और हूँ बआलदन 8521471598। ई नंबर ती कॉल नना की नीकुम हूँ संपर्क नना ओंगदर। ईद एंग्है पर्सनल कॉल हेके। जय धर्मेस। जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो ए लेखा इन्नन ता धर्मेसिन सारना एड़पा नू बरचा रई, धरम आयोगर, धरम बाबागर गुट्ठी, बहुत बढ़िया इन्ना पूजा मंजा, तो और बहुत ही सुंदर तरीका से इसन पूजा मंजा। और अक्कुन सिरा चिता ननर की एम अक्कुन बढ़िया से होरमाम खिचड़ी की जो व्यवस्था नंजकी रई, धरम आयो सावित्री आयो, इदी गही ए जो व्यवस्था नू अक्कुन खिचड़ी ओनर की एम अपने आप नू सुख गही अनुभव ननोम और खिचड़ी ओंडकन ती भी रोग दुख समाप्त मनी। एन्देरगे कि होरमा आयोगर गही चंदा ती ख़ीर गनेम 2-2, 10-10 रुपया, 20-20 रुपया जमा नंजका पैसा गनेम ई सब व्यवस्था मनी। से ले बहुत कोहा नलख मना लगी रई। होरमारिन ई धर्मेसिन सारना एड़पा गही झंडा और एन पिंडा एदा बेद्दालदन और ई संदेशन मेनर की अपना धर्म और अपना प्राकृतिक गही जो नम्है धर्म रई, इदी गही विश्वासी आलर होरमारिन एन भी सत मार्गदर्शक चित्तरंजन उराँव एड़ा लक्कादन। ईद पैरी 9 बजे ती शुरू मनो कालो और पुतना 7 बजे गुट्ठी नू ईद समाप्त मनो कालो। तो जरूर से जरूर समय से और बेड़ा गही कोशिश ननके बरआ गे। होरमारिन एन बओन जय सरना, जय सरना, जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय धर्म बाबा, जय धर्म बाबा, जय सिरासीता, जय सिरासीता, जय ककड़ोलता, जय ककड़ोलता, जय हापामुनी धरती, जय हापामुनी धरती, जय गजनी धरती, जय गजनी धरती, जय धर्मेसिन, जय धर्मेसिन, सारना एड़पा, सारना एड़पा, चाला आयोन, चाला आयोन, अख़ना एड़पा, अख़ना एड़पा, जय सरना, जय सरना, जय सरना। बहुत बढ़िया।